ཡ་ཇུ་ལེ། གཟིགས་མོ་པ་ལ་རྒྱ་ལ་དེ་ཉན་ཏོང་ཅིག་ཉེ་ཞ། དེ་གཟིགས་མོ་པ་ཚང་མ་ལ་གཟིགས་ར་ཕུལ་ལེན། དེ་ནེ་ང་ཨི་ཀ་བ་ཟར་རི་གོ་བ་ལ་ཅོ་ཀ་ལེབས་སེ་ཡ་ལེ། དེ་ནེ་ཉེ་ཞ་ཚང་མ་གཟིགས་ས་དེ་ག་ན་ཆས་པ་ཆ་ཚེ་རོ་ཡ་ལེ། ཡ་ལེ་ཀ་ན་ཇ་མ་མ་ཞིད། ཡ་ད་ཆོ་ཆུ་ཚེ་སི་ནི་མ་ཆུ་ཚེ་ཏེམ་སོང་སོ་རོག། ཉེ་ཞ་གཟིགས་མོ་པ་ཚང་མ་གཟིགས་ས་ད་དག་ས་ཀ་ན་ཀེ་ཕེ། མཁར་ལམ་ཀེ་ཕེ། མཁར་ལམ་ཀེ་ཕེ་དེ་ནི་ཡིན་ན་ཧོ་ཊེལ་ཀྱག་ཡ། དེ་ཕི་ཡ་ང་ཉན་ཏོང་ཅིག་ཉེ་ཞ་གཟིགས་བུ་ལ་ཕུལ་ལེ། ཉེ་ཞ་གཟིགས་ས་ད་དག་ས་ཨི་ཀ་ན་མ་ཞིད། ཀ་ན་མ་ཞིད། ཇ་མ་མ་ཞིད། ལག་པ་ཡ་ས་ཆོ་མེ་ག་ལི་ཡ་ན་ཡིན་ན་བཞུགས་ཤེས་རོ་ཡ་ལེ། དེ་ནེ་ཀ་ན་པ་ནིར་ཚོང་ཁང་ཡ་ལེ། ཚོད་མ་ཚོང་ཁང་ཡིན་ན་ཧོ་ཊེལ་ཡ་ལེ། དེ་ནེ་ཟུག་ཟུག་སོང་པ་སང་ན་དེ་ན་ཁ་ཏང་སྐྱོད་ཆ་ནོག། པོ་ལོ་གོ་རོན་ཕྱོགས་ལ་ནའུ་ཤ་ལ་སྐྱོད་ན་ཡིན་ན་སྐྱོད་ཆེ་ཟིན་ནོག། དེ་ནེ་ཀ་ན་མཁར་ཡོག་སྐྱོད་ཆེ་ལ་མིན་ནོག་ཡ་ལེ། ཡ་ལེ། དེ་ནེ་ཀ་ན་མཁར་ཡོག་ལ་སྐྱོད་ཆེ་སེ་ལམ་བོ་ཡིན་ན་ནོག། དེ་ནེ་དེ་ཀ་ན་གཟིགས་ས་ད་ཉེ་ཞ་ཚང་མས། འོ་ལེ། དེ་ཀ་ན་སྣམ་བུ་ཅོ་ས་ནོག། སྣམ་བུ་ཀ་ལར་བཏང་ས་ཡ་ལེ། དེ་ཀ་སྣམ་བུ་ཀ་ལར་བཏང་རོག་ཡ་ལེ། སྣམ་བུ་ཀ་ལར་བཏང་ས་ཨི་ཀ་ནོག། ཨི་ཀ་ན་དེ་ནེ་ཟུག་ཕེ་སོང་པ། འོ་ད་ཨི་ཀ་བོར་དུག་པ་ལེ། མཁར་ལམ་ཀེ་ཕེ་དེ་ནེ་ཨི་ཀ་ན་ཁོང་ངི་ཟ་ཁང་མགྲོན་ཁང་ཡོད་ནོག་ཡ་ལེ། དེ་ནེ་ཀ་མ་ནེ་ཅི་ཚང་མ་ཡོད་ནོག་ཡ་ལེ། ཇུས་ནང་མོག་མོག་ནང་ད་ན་ཁོ་རང་ཡོད་ཁན་ཚང་མ་ཨི་ཀ་དུག་པ་ཡ་ལེ། དེ་ནེ་ཀ་མཆོད་རྟེན། དེ་ནེ་ཀ་ན་ལེ་རྩེ་མོ་སྐྱོད་ཆེ་ལམ་བོ་ནོག། ཡ་ལེ་ལེ་ཅན་རྒྱལ་རྩེ་མཁར་སྐུ་མཁར། སྐུ་མཁར་དེ་ཀ་ན་བོད་པོ་ཡ་ལེ། དེ་ཉེ་ཞ་གཟིགས་ས་ད་དེ་ནེ་ཀ་ན་ མཁར་ལམ་ཀེ་ཕེ་ཟ་ཁང་དེ་ནེ་འོ་ལེ། ཡ་དེ་ནེ་ཉན་ཏོང་ཉེ་ཞ་ཚང་མ་གཟིགས་བུ་ལ་ཕུལ་ལེ། དག་ས་ཨི་ཀ་ཧོ་ཊེལ་ནང་ཁུག་ལ་དེ་ནེ་དེ་ཀ་དག་ས་ཨི་ཀ་སྔན་མ་དེ་ཀ་མ་ཆར་དེ་ཡོང་ཆ་མེད། དག་ས་མ་ཆར་དེ་དེ་བ་ཡིན་ལ་ཟུག་ཆ་ཆ་ཡ་ལེ། ཡ་ཇུ་ལེ། ཡ་ཇུ་ལེ། ཇུ་ལེ་ཇུ་ལེ། ཁམས་བཟང་ཇུ་ལེ། ཡ་ཇུ་ལེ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 ། ཡ་ལེ་དེ་ལེ་ཅན་སྐུ་མཁར་དེ་ནེ་ཀ་ན་མཁར་དེ་སྔན་མེ། ཡ་ལེ་ཀ་ན་ཨ་ཀ་མཆོད་པ་བཤམས་ས་དེ་ཀ་ན། དེ་ནེ་ལག་མོ་མ་ལག་མོ་ཡ་ལེ། དེ་ཧོ་ཊེལ་མ་ལག་མོ་གོ་སོང་ཡ་ལེ། དེ་ནེ་ཀ་ན་ཁོ་སྤེ་ར་བ་ར་ས་ལེ་ཡིན་ས། ཡ་ཇུ་ལེ། ཡ་ནུ་མོ་ཅོ་ཇུ་ལེ། ཁམས་བཟང་ཡིན་ན། ཡ་ད་ཉེ་རང་དེ་ཧོ་ཊེལ་པེ་སེ་ལོས་ཙམ་སོང་། ཀ་ས་ཀ་ས་དེ་ཁ་ལ་མེད་ཀ་ཧ་ལ། ད་ཉེ་རང་དེ་ཀ་ལག་མོ་དུག། དེ་ནེ་ཉེ་རང་དོན་ཐང་ཅི་ཅི་རི་ཅོད་ག་རེ། ཡ་ལེ་མོ་ལེ་སྐྱོད་པ་ན་ཡང་ཅི་ཅོད། ཡ་ལེ། འོ་ལེ། ཇུས་ཅི་ཅི་རི་ཅོད། ཀ་ས། ཀ་ས་ཀ་ངམ་པེ་ཤེག། ཨ་ཆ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 ། ཀ་ས་ཀ་ས་ཀ་ས། ཡ་སོལ་ཇ་ཅི་ཅི་རི། སོལ་ཇ་ཚང་མ་ཡོད་ཀ། ཀ་བ་ལེ་མོན་ཊི་ཇིན་ཇར་ལེ་མོན་ཇུས། ཨ་ཆ་ཆ་ཆ། ཉེ་རང་ཚན་ཚན་མོ་མིང་བོ་ཅི་ཚོང་ང་མ་ན། ཨེ་མིང་ང་བློ་བཟང་། བློ་བཟང་། ཡོ་གུཌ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 ། ཡ་ཉེ་རང་ལི་ཤེ་ལ་ན་མ་ཁྱོང་སོང་ག་ལ་ན་མ་ཁྱོང་སེ་དེ་དོ་ཅི་ཟ་ཏི་ཏང་ས་གོ་མ་ཏང་། ཧ། ཟངས་དཀར་ན། ཟངས་དཀར་རི། ཧ། འོ་གུཌ་གུཌ་གུཌ་ཡ། ད་ཉེ་རང་ལོ་མང་པོ་ན་ཕ་ན་ཟ་ས་དུག་པ་དི་ཀེ། ད་ཡ་ཞབས་ཕྱི་ད་མི་རུག་པ་ཉེ་རང་གཅིག་པོ་ཅུ་བ་ལེ། ང་གཅིག་པོ་ཡོད། ཡ་ཡ་ཡ་ཡ། ཀ་ས་ཀ། ཀ་ས་ཀ་ས་ཀ་ས། དེ་ནི་ཉེ་རང་སབ་སབ་པ་ལག་མོ་ཅོ་ཅེས་པི་ཀ་ན་མ་ན་ད་ཚུ་ལག་མོ་ཡོང་གོ་ཤེས་ཁག་ཆ་ཉེ་རང་མ་རག་ད་དེ་སྐོར་ད་པི་ཤིག་མོ་ལ་ང་རེ། ང་ ཁག་ཆ་ནི་ལག་མོ་ཡོང་ཅེས། ཚང་མ་ས་ང་ན་ལག་མོ་བ་ལ། ད་ མོ་དེ་ན་ཕེ་རེ་ཤི་དེ་ནི་ཞིམ་པོ་ཡ་དག་ས་ཅོན་དང་། ཀ་ས་ཀ་ས་ཀ་ས་ཀ་ས། ཡ་ ཡ། ཚང་མ་དག་ས་ཅོན་དང་ན་མ་ ས་དུག། འོ་ཀ་ས་ཀ། ཀ་ས་ཀ་ས། ཅོན་ཆང་དང་དེ་ལས། ཀ་ ས་ཀ་ས་ཀ་ས། ད་མང་ཆེ་ལག་མོ་ཡོང་བ་ཤེས་དེ་ནི་དོན་ཏང་ཀུན་ན་ཡང་ལག་མོ་ནང་ཕེ་ཀུན་ཚག་སེ་ཅོ་ཅེས་དེ་ནི་ཤེ་ཀུན་ཅོ་ཅེས་ན་ལག་མོ་ཡང་ཁྲུ་སེ་ཅོ་ཅེས་ག་ལེ། དེ་ནི་ཀ་ས་ཀ་ས་ཀ་ས། དེ་སྔ་མ་ཡི་གོ་ལ་མ་ཆ་དེ་ནི་མེད་དུ་འདུག་ས་ཅ་ལི་དང་སི་མ་དེ་མོ་ཅུ་ར་འུ་མྱོང་ཚེ་ཅུ་ག་ལེ། ཀ་ས་ཀ་ས་ཀ་ས། ཡ་ཡ་ད། ཡ་ དེ་ནི་དེ་ལིང་ཤེད་དེ། ལིང་ཤེད་ཀུན་དེ་ལ་མ་ཡིན་ཚུལ་ཡ་དེ། ཨ་ཅང་པོ་ཤིན་ད་མ་ཤེས་ང་། ང་ར་མ་ཤེས། ཡ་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 ནི་མོ་ཆེ་ཆེ་ཡ། Oh, no, sorry. F. Oh, okay. 但是办很多活动。 Yes. Oh my God. F H. This is a G. G H I. 我们的 ཁོང་ཅི་ང་ ར་ཡིན་ནི་སུ་མ་ཤེས། 我们的市长，M. 我们的县长， 我们的县长。 我们的市长很有趣，是 Oh yeah. 王敏慧。 ཡ་ཇུ་ལེ། ཇུ་ལེ། 明。 Ming, Charlie. R. ཧ། Charlie. I can't remember. Your name? Name? Sarah. Yeah. Hi, I'm Cheryl. And your name? Cheryl. Yeah, yeah. Your name? Who are you? Yeah. Hello. This hotel good? Good. Very good. And who are you? Name Tashi Rigzin. Tashi Rigzin. Tashi Rigzin. Yeah, yeah. Are you village? Ah. Zanskar. Lingshed, Lingshed. Zanskar, Lingshed. Ah, yeah. Lingshed. Yeah, yeah. Lingshed. On the way to Zanskar. Yeah, thank you. Yeah, ཇུ་ལེ། Bye, have a good day. सबको thank you. Good, good, bye. ཇུ་ལེ།